Bonjour, mon commandant. Bonjour, papa. Oui, qu'est-ce que vous faites ici à la rivière Lokenye? Ne loteketa wakiso w'ase ka Lumumba, mbateketaso nyonso. Te kondele nundu dasu. Anangeso wa tshe so wa la diku da kilalo ka kene ka Lokenye ka Mukandu. Otokatoka edi paka mboto oleka. Ohwa tsho otsha haye yama, anto ohwa mbeta he yama, tayotana wa conséquence motshi ya hayoko. Ka mbanyoleleso, okonyu ndo dasu da Katako. Mina mbya kamisha shefu Mukandu oteketa dandi, nyomole kanje moteketa ladi. Shefu Mukandu, ngandi? Losaka efula, losaka efula. Teko lo nomba yema ekimanyielo le anangeso. Vraiment, kilalo kene ohwa yato, teko la posa ka vo tokimanyiya dia sho nongosola kilalo. Parce que anto haye yama ohwa mbeta, sho koka konja wale efula. Kilalo ka Lokenye ka chala ka Otokatoka. Ko laso ahumama na shefu dia kilalo monga dimena. Teko lo nomba dia vo tokimanyiya la fonds ka sho nongosola kilalo, mbalangaso. Ko wa na watomenyu message so? Teko ntome, ampite wakiso mbatomeso message so, dia vo tosha lonya la dimena, ko sho nongosola kilalo. Nga so, ampite mbatome message dia vo tosha lonya la dimena, ne dia otadi mbo ne, bilo otadi mbo walesha Katako. Katako kete Otokatoka. Otokatoka Lengola, la Yekele, la Lesemo, la Kambuyena, la Wumbe, Olelo. Kando tokine ka dida teketa? Shefu Otokatoka leko. Shefu Otokatoka, ko ila. Leko adi dimi shefu Otokatoka. Dia shate anangeso watokimanyiya, dia vo tendana l'olimu wa kilalo one, dia vo tosha lonya. Ne dia otadi mbo ne, mbele mbatomba diango efula ye so kina pota wale wayako. Laso mbalombaso le asekaso ampite, le anangeso ampite, dia vo tokimanyiya. Kole asika mbula matadi, ndoko dida watenyu administrateur du territoire, wani? Nga administrateur ka ndame lombe ate vo mete wekoka la olemu. Ase santé. Ase santé. Kula ne sho tomaka mutuku embe konyi. Ngandi wi laso lane, ngandi wi te konyi la mutuku. Tokolo ha masa mbo, imapa. La ombeso la pa. Mbalombaso ka nga le ase santé yema ya aide. Ok. Oko owandji Otokatoka. Ka olo, losaka. Laso tambosa message one. Tayohandjola lahole lahole dia kana tayotana ekimanyielo kene kina. Na laso ka sho tambosa bonne note. Kambu hole dia mututu mbetaka ndjembe konyi la ka Longala. Iko pa mututu mbeaka, chauffeur mbeaka ndjo mbe atakuma, atunduka tukuma. Dandi toso ko, nyika tambosa bonne note. Losaka lakinyu. Losaka efula. Losaka efula. Losaka akuki. Bon, tutukita lo retour.